करलती अद ईके दबे मने, लोली कीमा। संदीरकुन जय गुरु। मावा पुष महीना जंगो देवीना पवित्र महीनाता दीक्षाता इदु पावरु। हनुमंतराव महाराज दीक्षा बहान वाटना इंजरे बाकुन दीक्षा सीतोर, नेंडु दीक्षा इनके ताकसेर मनता। बारितेके वोना हनुमंतराव महाराजना मोमटु गादगुड़ा मतोम, तना गादगुड़ा मन्नेके मामुलु हंदलु पिपरंडालु वातोर। वासी सूरज बाबाना कीर्तन, सूरज बाबाना कीर्तन केंजतोर इगे रूपापेट। केंजतोर की तना नौकरतगा मतोर, नौकरतगा मंजी कीर्तन केंजीकुनु वोना एकदम हनुमंतराव महाराजना असके बहान वोना अनुभव की आत्माते लागता की अरे इतल कीर्तन केंजमड़ सिले, चोकोट मनता इंजरे केंजी मला महाराजुन संगने, सूरज महाराजुन संगने हनुमंतराव गादगुड़ा वातोर। गादगुड़ा आतराम भीमराव साबू सरपंच मतोर। अरे भीमराव, वेर हनुमंतराव ते वातोर रा, इंगे नना हिकेन मनंतोन इंतोर। बानु वेन बानु इतेके सिले महाराज इंजर भीमराव महाराज इतोर, सिले महाराज, नाकु कारबार कीसी तो करीतोर मंतुरु। करीसी मंतुरु, कारबारी इरंतोन नना इंगे। नना हाके सोनोन इंतोर पिंपरने। बहान कीकी भीमराव इंजे सूरज बाबाल इतोर। सूरज बाबाल इतेके नना इरंतोन वोनकुनु हनुमंतरावुनु। मला कारबारी वोन सीतोर। कारबारी किसेर किसेरने समाजना सेवा वेर भीमराव महाराज उंडे समाज सुधारण गोंडवानासाठी काम किसेरे। वेर मात्र सूरज बाबानूर केंजी मावा समाज बहान आयर ते हनुमंतराव अगन वासी वोर गिर तना आने मला हाके सोत्तोर पिपराट बाबाजी। वोनोरु बाबान बतल इतोर की हनुमंतराव, नना इंगे मेटतेके दांतोन बाबा इंजेरे इतेके, अरे बान रा हनुमंतराव, निवा जॉब मनता, समदी मनता। सिले, जॉब मुप सुटी कींतोन, नना इंगे मेटतेके दांतोन गादगुड़ा, नना हकेन मनंतोन। इतेके बान निवा बापू, निमे इके आशा कीमा इंजरे वोनोरु बाबाल इतोर हनुमंतरावनोर। सिले बाबा, नना आशा कियोन, मति नना मात्रम मेटतेके मनंतोन इंजी मला गादगुड़ा। मोदोल डगुर बाई मता वोना, असकेडा खटला पीसिन वातोर। मला खटला तची गादगुड़ा ये रोन वाटसी सीतोर भीमराव महाराज। अगने मला कारबारी किसेर किसेर मन्नेके संगठनागा जय गोंडवाना इदे मावा बाना इंजरे पूरा संगठना कीतोर। कारबारी मंजेर मंजेर समाज सेवातगा इंगे बहान कीकाट, जय गोंडवाना इदे मावा बाना। कारबारी किसेरने वेर उन्डे गोंडवानाता वड़कसेर, भीमराव महाराज वोर गिर, कारबारी हनुमंतराव। जय गोंडवाना इदे मावा बाना इंजर बहान कीकाट, केसलापुर इनके दरबार मंता, जत्रा, अगा दाकट इंजर इंजी मला गादगुड़ा एरियातुरकुन पीसी सोंजी अगा केसलापुर दरबारतगा जत्रातगा गिरे झंडा चढ़ी कीतेर की जय गोंडवाना इदे मावा बाना इंजी अगा गिरे झंडा चढ़ी किसी वातोर हनुमंतराव। वासी काम किसेर किसेरने मनेके आन काम किसेर मला सूरज बाबानगा सोनमड़ वायमड़। इवीर जोड़ी सरपंच कारबारी, भीमराव महाराज सरपंच, हनुमंतराव महाराज कारबारी किसेरने सोंजेर वासेर सोंजेर वासेर मनेके आन आनेके बतल आता, मला वोना मोदोदा बाई पेनरोन सोत्ता। कांड्री मतेर, पेकी मतेर, वूर गिरे गादगुड़ा मनेकेने मारतेर सोत्तेर। इंगे बहान आता, मला गादगुड़ा भीमराव महाराज भूमि सीतोर, नाटेन करुमे मनता गादगुड़ातगा। नाटेन करुमे भूमि मतेके अगा गिरे अद बाई मनेके खेती कींदुरु। मला इंगे वरोरे आतोर, इंगे बहान कियाना इंजी मला गादगुड़ा गिर सुटी कीतोर। कारबारी मंदुरे मति वायवाल सोनवाले गादगुड़ा शिवनारा। मला हनुमंतराव महाराजु मला बगा सूरज बाबानगान इंगे वोनोर शिष्याल की सूरज बाबानोर अगन मनवाल, अगन समदी केवाल। किसेर किसेर मन्नेकेने मला हनुमंतराव महाराज आने काम किसेर मन्नेके सूरज बाबाल उन्दी नेटी वोना बारीदिक वर्त मत्तोरु, हनुमंतराव महाराज 16 सालकुना वर्त इंजेरे। अरे हनुमंतराव वातुर इत्ते महागागिर गादिगुड़ा शिवनारा बगन हूड़ा बतंगे तिनमड़ उंडे हिके पिपरडने सोनमड़, बगन मनवेके पिपरडने सोनमड़। अरे हनुमंतराव बगा दिस्तोर मावोर, होकनाकी वायवे, बोने मंडा तगा बोनगा सिले। हनुमंतराव महाराज वातुर वातुर बगा अगा बोनगा हूड़ा तित्ते तिनमड़ उंडे महागाव वायमड़। इन ताकसेर ताकसेर अगा मंजेरेने मला बतल आता इत्तेके हनुमंतराव महाराज आने उन्दी हके गढ़चिरोली जिल्ला तेके उन्दी केड़ा तगा गिर सोंजी महाराजु हके मत्तोर। वैरागी आतुर अनि के वोनकुन बत्ता तासिले। हके मंजेर मंजेरेने मति समाजना ध्यान त्रोपो मन्नेके सूरज बाबाना कीर्तन हिंदल मंडाड़ सुत्तेर केसलापुर। सूरज बाबाल कीर्तन ताकनेके मला हंदलु हनुमंतराव महाराज हंदल वूर संगा वातोर, हंदुर संगा वरवरीकी वातोर। समदितुन मरुंगतोर। मला अगा वातेके सिले बोनदा कीर्तन मंता, केंजा लागंता इंजेरे वूर मिसड़ी कीर्तन तगा वातेके सूरज बाबाना मेड़वा दिसंता। हाँ, अद बारीतेके वोनकी सुट्टी कीसी उन्दी केड़ा तगा सोंजी मत्तोर। केड़ा तगा सोंजी 2 सालको 8-9 सालको बदल केड़ा त्रोपो हकेन मत्तोर। मला वासी सूरज बाबाना कीर्तन तगा अंटीतो। जात्रा तगा बोनदा कीर्तन मंता इत्तेके जात्रा तगा वूर हंदुर वातेर, हिंदल बाबाना कीर्तन, सूरज बाबाना सुड़तेके सूरज बाबाल अरे बोर आंदुर, हनुमंतराव आंदुर इंजे बोनुर वीर मंतेर की, मानिकराव गुरुजी मावोर समदिर वेनो मंडाड़ो मावोर महागावतुर सिले हनुमंतराव आंदुर। मा भीमराव महाराज बंतोर समदी हनुमंतराव भगवंतोर वातोर। अरे बाबा इंजेर असके चरण तगा सोत्तोर। अरे हनुमंतराव निम बेके रा? हाँ, सिले महाराज इन नन मंतोन। मला महाराज वोड़के मातोर, वेर वरोरे आतोर, वेर इनके तनक तना मंदंतोर इत्ते बेके हनुमंतराव दाई नीकुन वोंतोम। अदे भजन तल कीर्तन तगा नरका पड़ी मत्तोरु हनुमंतराव। मला हंदा अद केड़ा तेके मत्तोरु, हंदल वूर संगा गिर वातोरु। वूरकुन सुट्टी कीतोरु। ताड़ोबा केड़ा बत्ते केड़ा मंता हके गढ़चिरोली ते केड़ा तगा वरोरे मनमड़ा। हन मंजी मला केसलापुर तलु मीरे मातोर। दा हनुमंतराव निम बान रा, गुरुनकी सुट्टी कीसी निमे बैरागी बनती इत्तेके वूर संगन मला महागाव वातोर। महागाव बाबन संगन आने मंजेरे हनुमंतराव मन्नेके मन्नेके हनुमंतराव बान रा मला उन्दी नेटी मावोरु सूरज बाबाल महाराज, इन मनवल सिले हनुमंतराव निमे। मूंद डिवेन पोच्चेर मंता, मूंद जागा। निमे अगा अव जोत नगा निमे बगा मंदरा जागा तगा निम सोन, निमे काम कीम, निमे इन मनवल सिले इंजेर सूरज बाबालु वोनकुन इत्तोरु। सोन इत्तेके हनुमंतराव महाराज मला पेसीतोर अगडाल महागाव तल। महागाव तल सोन्नेके महागाव कैलास गुट्टा तगा अगा दर्शन येत्तोर। अगडाल मला पेसीतोर इंगे। अगडाल सोन्नेके मूंद जोतकुन वेहतोर की, अगडाल सोन्नेके शिवनारा वातोर। कैलास गुट्टा मंता अगा संतोषी माताना, अगा भीमराव महाराज तपेचारी गुट्टा आंदु। आ जागा तगा वोर सरपंच वोनोर वेर कारबारी मति आ जागा तगा भीमराव महाराज वोर तपेचारी कीतोर, आ जागा तगा वातोर। अगा वाते गिर अगा गिरे वोना जोत इनवाल दिस्सेल। वोर सोन्नेके पार इदा आता। मला अगडलु नरकने पेसीतोर। सोन्नेके गंगा माता पेनगंगा अगा गिरी येर वोनकुनु दिसेर मत्ता मति वोनकुनु जोते दिसंता डिवेये। इव रंड जागाना डिवे सिलें, अगा दिसंता डिवे। जोत दिसरे मला गंगा तगा नेंगतोरु। नरकने सोत्तेके येतल पेसीतोर। वनोर बावाजी मंतोर पिंपराड बावाजी। अरे बेंदल वाती रा हनुमंतराव इच्चोर नरकने निमे? बेंदल सिले बावाजी, इन वातोन। बावाजी नगा मला भेट आतोर। इंगे नन सिले में दांतोन। पिंपराड नल की मला पेसीतोर। सालेभट्टी गुट्टा तगा अगा सोत्तोर। अगा सोन्नेके येवतोर की अगा जोत दिसेर मत्ता। अगा काल करतोर जोतुन। इंगे मला सालेभट्टीतुरकुन इत्तोर, बदल इत्तेके नन्ना इगे नन्ना तपिचारी उदवाल मंता। नाटुर बदल किंती सुडट मा नार वालकुन वेहतोर। वेहची आ जागा तगा तपिचारी आंतोम, इंगे बोरे मायनाल वायवल सिले। नावा सवा महीनाता तपिचारी मंता। नन्ना तपिचारी तेदनाल वेरी मिरटु इगे गुट्टा तगा पोरो वायमट इंजेरे हनुमंतराव वेहतोर। अनि आ जागा तगा तपिचारी उत्तोरु। उत्तेके अगा वोनकुनु नाटनुरु सहकार कीतेरु। अनि सवा महीना निंता, अगडलु पेसिसी तेत्तोर। मला वोना तेच्ची मल्ला बतल आता इत्तेके मती वोना आलोचना बतल मत्ता, समाजना सेवा बहान आयार, समाजना सेवा बहान आयार। मल्ला कडल वांदुर गादिगुड़ा शिवनारा मनमड़े वोना वावुर मंता। मत्तेके बहान कीकट समाजना सेवा? सिले, समाजना सेवा समाजना लिही कीसेरेने बुकु समाज सेवा साटी इंगे अदु आन वड़कसेर वड़कसेरेने मल्ला हनुमंतराव महाराजुन बाबाल वोन अधिकारी आशीर्वाद सीतोर गुरुपीठमना। मल्ला हनुमंतराव महाराज आतोर। महाराजु अगडल्लो बाबाना सूरज बाबाना आशीर्वादने मल्ला भजन कीर्तन कीवाल मती समाजना बुक्स लिही कीवाल, समाज बहान आयार, समाजना सेवा आहान कीसेर कीसेर मल्ला इगे भगवंतराव दादाल जमगावा मल्ला ऊरा मेळाव, मावोरु भीमराव साहब गादिगुड़ा महाराजु, मल्ला उमरी गुरुजी, मंदरा गंगाराम महाराज, मल्ला मारू महाराज, इके पिरानी इनु मावुर पूरा मेळाव आतेर धानोरा जंगोबाई। समाजना विचार बहान आयार। फिर हनुमंतराव ही इंतोर, बहान कीकट? सिले मल्ला आच्ची भगवंतरावनगा मीटिंग डगुर महासभा इर्सी आ सभातगा नमोट गिर मत्तोम। नन्ना बार्तिके जुगनाक भीमरावन आंदुन। महासंघा मावोर ओन वांदुर हनुमंतराव महाराज बस्केट बैठक आंदु। बहान कीकट समाजना सेवा इंजेरे? सिले भीमराव, जमगावा मीटिंग मंता डगुर, बहान कीकट? असके गंगू पाटिल मत्तोर, समदिर महा घाटाट वाले उच्चिकुनु बहान कीकट। आचतेर दिवस को कि धानोरा गिर उद्वाल अर्था धानोरा जंगोबाइनगा। सिले मती बहान कीकट? माकुनु विडिलक आचतेर की मावा जाति दरदुर आश्रम मंता, समाज बार्तिके वेहवाल सिल्लोर। माकुन सरी बदाम, बेके दायना, माकुन बहान आया? सिले मती उच्ची आचनके विडियल कीतेर की मावा कैता मुंडातगा गिरे पोड़द नेलेंज कीनतटु। मावा पोड़द इत्तेके लिंगो अनि नेलेंज इत्तेके जंगो। ते कपड़ा बहान कीकट? जमगावा सभातगा मल्ला उच्ची आच्ची, कपड़ा बदल इत्तेके पोड़दु पेसिनके बहान दिसंता? बिल्कुल रग्गल कलर दिसंता, बिल्कुल कि पोड़दना कलर लिंगोना कपड़ा अनि जंगोना कपड़ा धवरल पाल धातना। इद कपड़ाते मोमोट इदेन हेंदले मोमोट सुधरे माकट, मा समाज सुधरे मायार। येर हनुमंतराव ऊरकुन वेहचेरे ऊर मल्ला आचेर विडिलकुन जमगावत रोपो आच्ची सिले मती मावा दीक्षा सुरु कीकट। दीक्षा वाटवाल इंजेर इत्तेके बहान कियाना? इंगे बचुर वाटवाल अगा आचतेर। मल्ला सिले मती 100 लोकुर तेरी दीक्षा वाटना, साल मोमोट सुरु कियाना दीक्षा जंगुबाईना। असकेन मा समाज सुधरे मानता अनि माकुन सरी अरंता। जंगो अनि लिंगो शंभु मूंद पेनक मावांग आंदु इत्तेके अगा मल्ला नन्ना गादिगुड़ातल नाकुनु, जुगनाक भीमराव निमे गादिगुड़ा नारनूर मंडलतगा निमे मेंबर, निमे 10 लोकुरकुन तरना दीक्षातगा। नन गिर बंटिन वाटमकी। मीटिंग केंजतोम, महाराजुन संगा बस्केट की मंदोम। 10-10 जन मेंबर कीतेर इनु एरियातुन अनि 10-10 मेंबर तरट, दीक्षा वाटुसाट। इंगे मीटिंग आता, नमोट केंजतोम। नन इत्तोन, पेन बतल बुद्धि सियार अदु। इंगे नन्ना ये नावा जीवा बहान वाटोल बतल की दीक्षा करे मा सिले, त्यादेन साटी मती हो इत्तोम। इंगे तयार आतोम मेंबर गंगू पाटलाल की मारू मेंबर रे अगा। इंगे बतल आता की प्रचार मीटिंग कीतोम। ते 10 लोकुर तरट इत्तेके नावा नारनूर मंडलतगा 100 लोकुर आतेर। केंचिन जंगुबाईना दीक्षा ते पेन समदिरक बुद्धि सीता। आहान कीसी 500-600 लोकुर इ तपु दीक्षातगा बेंदुर सुडा मेंबरकना समदिर आतोम। दीक्षा वाटतोम, दीक्षा वाटची हनुमंतराव महाराज मावा संगा, भगवंतराव दादाल इंगे मावोरु दीक्षातुर अधिकारी। वेर गुरु हनुमंतराव महाराज, भगवंतराव दादाल इंगे तानूर पूरा कामदाराल। समदिर एक दिक समदिर इनु कीनके बहान इंगे दीक्षा वाटतोम जमगावा वासी वासी। सिले मती इंगे पदयात्रा सोनवाले। बहान पदयात्रा ताकसेर सोनवाल, बोना वोरकु ब्याग कांची जमगावा दीक्षा वाटतोम। दीक्षा वाटची महाराज की मा संगन मंतोर हनुमंतराव, ताकसेर पदयात्रा जंगोबाईनगा सोतोम। जंगोबाईन टोपलकसा सोंजी अगा नोमोट येर तुंगतोम। नुलपेड़ा अगा मल्ला दीक्षा सुटी कीतोम। सुटी कीसी मुकाम पेनदगा मत्तोम जंगोबाईनगा। जंगोबाईनगा मत्तेके मल्ला सक्रे मल्ला 4 बजे येर तुंगसी प्रार्थना कीतोम। आ जागातगा रावुड़कुनगा मत्तोम। मन्नेके भगवंतराव दादाल बतल इत्तोर अगा जंगोबाईनगा, मुंडे तो वानेके माकु येर आयना, ई जागातगा येर मंदना। येर केंदी मोमोट इंगे गुल्लकनाल 1-1.5 किलोमीटरतल येर तुंगसी वातोम। मोमोट वानेके येर मंदना इंजेरे भगवंतराव दादाल इत्तोर। मल्ला महाराज इत्तोर, पेन येर सींता, मिरट बरबर तान फरो भरोसा किमटू इंजेर हनुमंतराव महाराज इत्तोर। मिकुन बताई कमी कियो जंगो बाई, तालकतोन सियान साटी मंता, मी साटी मंता। डॉक्युमेंट जाव सियोन सिले मी ताम सीनता। मती भरोसा किमटू समदीर, मीवा आदिशक्ति जंगो माता आंदु, पांडु कुपर लिंगाल, काली कंकाली बेये, इदु अनि शंभु, श्री शंभु महादेवाल, वीरा मिरटू, धावा किमटू, इंजेरे अद जागतगा हनुमंतराव महाराज गिर इत्तोर। मला खरले, मोमट अगा दीक्षा सुटी कीतोम सक्रे मला, आगाताल मला पेसीतोम, रुमनकासा वासी मावा दीक्षा सुटी कीवाल आता आगडल पदयात्रा रा अस्के, पदयात्रा तेन वातोम। ते मला दूसरो साल दीक्षा वाटसी, एकदम 2500 माइनली दीक्षा वाटतिर माउर जंगो लिंगुर समदीर जंगो बायना। मला जंगो बायनगा दीक्षा वाटता बरबर हद साल की सोतोम पदयात्रा। ये जमगावताल पदयात्रा सोतेके पब्लिक खूबे पब्लिक आतो मारी। मला सूडवालीर रण मुंद हजार पब्लिक वातेर, जंगो बायनगा वांतेर इंजेरे। माउर दीक्षादार 2500, सूडवालीर आगा वातेके आगा मला मा खरले बोरू एमपी एमएलए आयना इतेके माउर बापराव साहब एमएलए आतोर। अस्के फर्स्ट भारत के पार्लियामेंटनग माउर माइनलीर तैयार आयना, शासन सभा तक पार्लियामेंट तैयार माउर आयना मिकुन सीनता पेन इतेके बापराव साहब फर्स्ट आतोर। मला सक्कु सार गिर आतोर इनके, इनके माउर स्वयं बापराव साहब पार्लियामेंटनग संजुत्तोर। जंगो बायना आंदु वना वाचा, हनुमंतरावना वाचा इतल खोटल आयो। वना बतल मंता इतेके प्रार्थना बातल मंता, पेसीतोन पुण्य सर्दुन पेंदी, येससी मे माकुन, येस सियान साठी तैयार मंता। वना सबूत बतल मंता, अमृत मंता हनुमंतरावना। वरु अम्मर आतुर इनके बारतेके, वरु बगा हेतु कीतेके वरु दिसोल माइनल समाजुन साठी मंतोर। ई दीक्षा माकुन मुने वोयवल आंदु, बाय चोकोट आंद इनके माकुन ते अनुभव आता। मोर 20 साल आतोन नन वाडसेर मंतोन गुरा। मावर वन वन कालार दो बस्केट की बैठक किंदुरु हनुमंतराव महाराजू, बान रा भीमराव, बान कीकटु, समाज ई पेन सुधरे मानते इतुर। खरल खरल सुधरे मासेर मंता। बोर कचितंग तन मन धनते पीतुर उनको बताई कमी कीसेर सिले। हनुमंतराव महाराज, नेने वाली तला अमर ज्योतना पूजा ताकसिर मंता। इद पूजा इगे डोंगरगाव तरफ की कीतोर अस्के सोंजी मतोम। इनकेके इगे पूजा मावर गोपाल कृष्ण ने नालो, ई जागतगा, इदड़ाता बिरसई पेटो रूपो, इद पूजा किया लागंता हर जागा। नालू सगना पूजा ताकतेके मा समाज आंता इंजेरे वेहतुर हनुमंतराव महाराज। वोना प्रार्थना, इतल मंता प्रार्थना वोना, इतेके बताई खूब वोना अमृत वाचा ते तेम तोरु, चोकोटना मंता माक जंगो लिंगुरु। ताना पीछे मोट ताककाट, माक कमी सिले। अनि दीक्षेनवाल पूस महीना बातल मंता इतेके, पवित्र पूस महीना, ईतल मंता मावा महीना ही चोकोटना मंता, जंगो देवीना। जंगो देवी रोन रोन वासी महागा मंदार, बोर जंगो इंतुर वोनगा, इंजेरे इंदुरु महाराज। जंगोना फरोल मुटाट, मुटकटो समदिरे, जंगो लिंगो शंभो इंजेरे। नना जुगनाक भीमराव, नाकुन सारमेड़ इंजेर गादीगुड़ा इरतेरु इनकेट गिरे। नना 35 साल कातोन, नाकुनु बारतेके रेनवाल कीनतेर मति निमय मंदन इंतेर। पेंदा आशीर्वादो, मा महाराजना, हनुमंतराव महाराजना, नावा गुरु, धानवर्ता जंगु बाई आंदो, वातुरु, महाने नेतर आशीर्वादने नमोट इनके ऊर पाजे मंजी इनके कार्यतगा नमोट मंतमु इंजेर समदिन वेहचि नना रंड गोटी। समदिन जय सेवा, समदिन जय।